Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. Кӧрӧр, бу выставка Buch Messe Венада. И бу мениҥ сабарым Улаганда, Улаганда десе эҥ кичинек кӧл не. Орыстар бейин бу фотоны экелген кӧргӱзер, кӧрӧр, мында «Goldener Altai» деп бичиген. Чынынча, Золотой Алтай деп ондый регион јок. Мында, кӧрӧр, Золотой Алтай, Республика Алтай деп јастыра бичиклеген орыстар не. Оноҥ десе кӧп сабазында мында нация деп адабай не, улустарды десе, ӧскӧ национальностьторды кичинек народностьтор деп адалап турар. Кӧрӧр, бу эмди десе бу чукчалардыҥ кийимин эткен. Оноҥ до ол, кӧрӧр, бу Бурятияныҥ мындай не, бойыныҥ национальный, религиозный бу мындай мероприятиелерде, оноҥ десе мында бурятканыҥ кийимин зунай наадан десе, кӧрдӧр бӧ? И орыстардыҥ кӧп сабазында десе ондый бойыныҥ јуруктарын такылап койгон. Вот. «Австрийский алтаецке» подписываться эдигер Телеграмда, Ютубта, Инстаграмда, ӱзе платформаларда. Кайкамчылу учурал, бу мындай Туулу Алтайдыҥ фотозын Австрияда кӧрӧр. Јакшы јӱрӱгер, јансыбарды мындай деп.